الحمد لله مالك يوم الدين. جعل الحياة الدنيا دارا للابتلاء والاختبار، ومحلا للعمل والاجتهاد، وجعل الآخرة دارين، دارا لأهل كرامته وقربه للمتقين الأبرار، ودارا لأهل غضبه وسخطه للكفار والمنافقين والفجار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، دعانا إلى كتاب ربنا وبين لنا الحلال والحرام وبين لنا سبيل الهدى وسبل الضلال حتى نجتنبها. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله عز وجل كما ينبغي أن يتقى، واحمدوه أن امتن عليكم بالإيمان للغيبيات، ومن الإيمان باليوم الآخر، وهو ركن من أركان الإيمان. وجعل الله اليوم الآخر بعقابه وثوابه نهاية لهذا العالم الذي نعيش فيه. قال الله عز وجل: وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. En yetti Allahu azza wa jalla, jawmu tageefooji, kanko mari nyande darngal, o waɗi ngeendam duniya ɗum saare, ngam o jarriba ɓiɓɓe yimɓe, ɓiɓɓe feere. O waɗa ɓe ɓe ɗowtana mo naa ɓe ɗowtantaa mo. O waɗi babal duniya ɗo, babal ɓii Aadamaajo huuwanta ngam heɓa laahira mum, tiiɗana laahira mum. Allah waɗi laahira boo ɗum ci'e ɗiɗi. Saare woore maa, Allah may siryani saare may yimɓe mum ɓe o teddinta, yimɓe ɓadooɓe mo. O waɗi saare may ɗo haa hulooɓe mo, ɗowtanooɓe mo. O waɗi saare feere boo yimɓe ɓe o tikkanta. Kamɓe ɗo saare may, Allah waɗi saare may ɗo kufraniiɓe mo haa duniya e naafiki'en e yedduɓe Allahu azza wa jalla. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla. Kanko laamu woodani, kanko yettoore woodani, tagle pat lortanan mo. En ɗo seedi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. O ewni min haa nuɗɗingo deftere Allahu azza wa jalla. O wangini min halal bee haram. O wangina min laabi kanda bee laabi majjere ngam en daayta. Allahu sala dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako e ɓe tokki laawol annabiijo bee mbooɗeenga haa nyande darngal. Allah wi'a onon nuɗɗinɓe Allahu azza wa jalla, hule Allahu azza wa jalla bana no haani Allah may hulirte. Taata maaye sam sam sey onon ɗo on juulɓe. Deerɗiraaɓe, ɓaawo ɗon, ɓurduɗum saahugo bolle pat deftere Allahu azza wa jalla. Kanda ɓurduka kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo rewirta Allah, o rewira Allah bee huunde nde annabiijo sallallahu alaihi wa sallam accaay nde, khulafa'u rashiduna accaay nde. Kala huunde fuɗɗaande haa diina pat innde maare ɗum bid'a, kala bid'a pat boo asli mum ɗum majjere, kala majjere pat yaare yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe, en hula Allah bana no haani Allah may hulirte. En yetta Allahu azza wa jalla, o moƴƴi en, o waɗi en en muumini'en nuɗɗinooɓe kala ko wirni pat. Ɗo nder may, deerɗiraaɓe, ko nuɗɗinte, en anndi ruknuuji Islam, iman ɗon ruknuuji jeego. Ɗo nder may nuɗɗingo nyande darngal. Allah waɗi nyalawmaare ragareere ɗo, darngal may ɗo bee jangada wonata haa ton, bee mbarjaari wonata haa ton, ngam timmugo duniyaaru ɗo ndu ɗum woni haa maaru. Allah wi'i darngal ɗo ngal waran. Seko walaa haa darngal sam, Allah Ɓangiiɗo ummitinan wonɓe haa qabreeji nyande may. Allah may to ummitini ɓe ɗo, o wartira bee kuuɗe maɓɓe, to hayru maa hayru ɓii Aadamaajo may tawata. To sharru on o waɗi haa duniya boo sharru on o tawata. Allah warja ɗowtaniiɓe mo bee moƴƴere maako. O yangita boo yedduɓe Allah bee hikma maako, bee adilaaku maako. Allahu azza wa jalla, o adiliijo, o toonyataa koo moyjo alaahira. O waɗi aljanna ɗo ɗum saare mo ɗowtani mo. O waɗi yiite boo ɗum saare haa mo yeddi mo. Allah hoosi alkawal dow nafsu mum, o warjan koo moy ɗowtani mo, o toonyataa ɗum koo no famɗiri pat. Allah hoosi dow alkawal mum haa fahin alkawal bee nafsu mum. O waɗan heeferɓe bee hawranooɓe Allah bee naafiki'en ɗo, ɓe wonan haa yiite, ɓe duuman haa yiite may, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe, ruknol jowaɓol haa ruknuuji Islam, kanjum wi'ete al imanu bil yawmil akhir, nuɗɗingo nyalawmaare darngal. Deerɗiraaɓe, ko waɗi en wolwata nyalawmaare darngal ɗo, to a laari huusitirde yimɓe hannde, a tawan ɓurna pat faamaay ko wi'ete nde darngal, malla boo nuɗɗinaay nyalawmaare darngal. Neema darngal ɗo, ɗum neema maapindiya on Allah waɗani juulɓe Allah. Ko wi'ete nuɗɗingo darngal ɗo, ɗum ɗo fuɗɗa daga masalan, daga maayugo, e ko wonata ɓaawo maayugo may, daga fitina qabriire, e yangada qabriire bee neema qabriire, e ko wonata nyande darngal may daga kuleeli e saɗirmaaji, e ko wonata alaahira may daga siraat, kaafa siraahi, miizaan, weendu, aljanna bee yiite, ko nandi bee maajum. Ɗo waajibi ɓii Aadamaajo nuɗɗina ɗum pat maajum. Iimaanaaku je marataa seko sam haa ɓernde maako. Ngam to o nuɗɗini may ɗo, ɗum rontinanan mo o huuwana nyalawmaare sande ɗo. O hisan boo kanko ɗo estitorgo bee duniyaaru ɗo. Ɗum yerɓan mo kanjum may ɗo, o siryana laahira ɗo bee kuuɗe booɗɗe. O hoosa sababuuji ko nastinta mo aljanna. O daayta boo kala laabi yaarooji mo jahannama, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe, mo nuɗɗaay laahira, o wi'i darngal ɗo walaa, to goɗɗo maayi haala may saali, koo moy ɗo maaya, moy meeɗi ummitineego? To o waɗi seko haa nyalawmaare darngal ɗo ni, masiruhu ila jahannama, wal iyazu billah. To o maayi ni kanko ɗo o nasti jahannama wal iyazu billah. Derɗaaɓe, mushrikin ɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam tawi zaman maako ɗo, ɓe ɗon ɓe yankiri darngal. Haa hannde bo yankirooɓe darngal may ɗo waagi. Ɓe na gasini Annabi sallallahu alaihi wasallam masin. Hatta yotti goɗɗo hoosa i'al wulƴungal o wara o morla ngal banni, i'al gonngal warta ɗum ndondi mere yeeso Annabi sallallahu alaihi wasallam, o wi'a Allah waawi ummitina dabbawa ɗo? Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'a Allah ummitinte fuu, Allah ma nastina ma jahannam wal iyazu billah, ngam ɗume darngal. Ɓe wi'a Annabi, aya Allah ummitina goɗɗo to maayi? "Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin." Ɓe wi kamɓe ɗon ngeendam amin woni ɗo ngeendam duniya tan. Minen to min maayi min ummitintaake. Derɗaaɓe, hufraniɓe Jawmiraawo, e naafiki'en, e mushriki'en, ɓe waawata ɓe waawa kamɓe ɗo ɓe munya, ɓe numa ko laarani laakhira. Ɓe waawata ɓe numa won nyalawmaare feere tammi warugo Allah warja ɓe dow kuuɗe maɓɓe. Kamɓe ɗo ɓe waawata kanjum sam. Banni bo yimɓe suunooji, tokkitinooɓe nafsu mum, waɗa ko Allah yiɗa. Ɓe wi'a kamɓe kam duniya on wa'i banni, duniya on wa'i banni, sey goɗɗo yedda Allah, sey goɗɗo waɗa kaza kaza. Kamɓe ɗo ɓe waawata ɓe numa haa ngaandi maɓɓe sam huunde feere innde maare laakhira. Ɓe yiɗa ma goɗɗo waddana ɓe haala innde laakhira. To a waddani goɗɗo haala laakhira ni a suni mo, a mbusti mo, a laalati mo, ndikkana mo a yuwa mo laɓi. Derɗaaɓe, kamɓe ɗo ɓe waawata banni. Ko waɗi banni may ɗo? Ngam ɓe ɗo yawɗa, ɓe mbi'a, "Kay, laakhira ɗo na non woni. Laakhira ɗo ko ɗon bo na bana no ɓe numirta ɗo." Ɓe ɗo mawnita haa tabbitingo laakhira ɗo, derɗaaɓe. Yimɓe feere ɗo woyta laakhira may. Ɓe numata haala laakhira may sam, ngam laakhira ɗo, numugo haala laakhira ɗo ɗum nawɗum haa yimɓe on acci laawol Allahu azza wa jal. Derɗaaɓe, nuɗɗinigo nyalawmaare darngal ɗo ɗo mari boteeji masin. Inchallah, en wolwan haala maaji seɗɗa. Juulɗo ɗo ɗo anndi ngeendam duniya ɗo ngeendam timmoojam. Laakhira on o huusitini. Ngeendam duniya ɗam timman, walaa seko sam. E mayde bo ɗum fuɗɗugo ngeendam goɗɗam feere. E nonnon, kanko ɗo o tammi hooseego Allah fe'ina mo dow Allahu azza wa jal. Kala ko waɗi pat yukkinta Allahu azza wa jal. Derɗaaɓe, natija nuɗɗingo nyalawmaare darngal, watta juulɓe Allah rewa Allahu azza wa jal. Nuɗɗinigo Allahu azza wa jalla waɗa juulɓe Allah ɗo ɓe seyora be ngeendam laakhira feere, ɓe anndi ngeendam feere ɗam ɗon. Derɗaaɓe, yimɓe ɓe nuɗɗinta laakhira, kamɓe ɓe numata huunde feere ko lutti duniya. Ɓe wi'a walaa huunde feere ɓaawo mayde. Ngeendam kam ɗam ɓe wontiri ɗo tan, walaa ngurndam feere wonata ɓaawo ɗon. Derɗaaɓe, ɓe walaa maana feere, ɓe hokkata ma tafsir feere ngeendam toy wonata ɓaawo ɓii Aadamaajo maayi. Kamɓe Allah bo men, "Wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan." Ngeendam laakhira ɗo, kanjam woni ngeendam haqiqankeejam kam. Wato ngeendam fakat fakat kam, ngeendam laakhira. Ngeendam duumiiɗam. Derɗaaɓe, nyalawma darngal ɗo, Allahu azza wa jalla waran waruki je ɗeɓanta manngu maako. Allah waran nga hiisa tagle mum. Allah hiisa tagle ɗe fuu maaje. Malaa'ika'en bo ɗo dari safuuji safuuji. Derɗaaɓe, enen juulɓe ɗo en yi'ay aljanna, en yi'ay yiite, en yi'ay ko woni haa laakhira pat. Walakin al-mu'min, walakin mu'minjo ɗo to o nani aayaaji Allahu azza wa jalla Qur'an, Allah wi haala laakhira o goonɗina. O nana Annabi sallallahu alaihi wasallam wolwi kaza haala laakhira o goonɗina. Malla bo ɓe waaja mo haa khutbaaji, malla bo haa jangirɗeeji, o nuɗɗina banni. O ɗo faama kanko ɗo aljanna ɗo walaa ko ɓadi mo yotti aljanna. Walaa ko ɓadi mo bo yotti yiite. O anndi bo fakat fakat rendez-vous maako be aljanna ɗo ɓadiiɗum masin. Walaa ko ɓadi mo yotti ɗum. Kanjum waɗi a tawata ɓiɓɓe Aadama mu'mini ɗo ɓe tiiɗana laakhira, ɓe huuwana laakhira, ɓe somata sam, derɗiraaɓe. Yimɓe laakhira ɗo, kamɓe Allah wi'a shani maɓɓe, "Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirah." Allah wi on mo ummata rewa Allah saka jemma. O ɗo sujdani Allah, o ɗo dari naafa, ngam ɗume? Ngam yahzaru al-akhirah, ngam o ɗo hula laakhira, tata Allah nastina mo jahannama, o ɗo mari haaje Allah nastina mo aljanna. Ko waɗi o sujdata, ko waɗi o rukuɗata, ko waɗi o ummata o naafa? Yahzaru al-akhirah. O ɗo reenta laakhira, ngam tata Allah nastina mo jahannam. Wa yarju rahmata rabbi, o ɗo tamma Allah may enɗa mo nastina mo aljanna. Allah mani mu'mini'en, ɓe goonɗinta yannde darngal, Allah wi, "Allazina yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa hum bil akhirati hum yuqinun." Allah wi mu'mini ɗo, kamɓe on ɓoosooɓe juulde. Ɓe itta zakka, ɓe ɗo goonɗini laakhira. Derɗiraaɓe, nuɗɗingo darngal ɗo, ɗum ɗo mari boteeji masin. Aran may ka to ɓii Aadamaajo o anndi ɗowtango Allahu azza wa jalla je o ɗowtanta Allah ɗo, waccan may ɗum yaaran mo aljanna. Aljanna bo neema mum timmata. Ngurndam haa mum bo duumiiɗum. Kala neema je woni alakhira pat, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Inna fi jannati ma la aynun ra'at, wala udhun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar." Ɗon haa aljanna ɗo, ko goɗɗo pat meeɗay numugo, goɗɗo pat meeɗay yi'ugo, goɗɗo pat meeɗay numugo irin may. Nden ka derɗiraaɓe, mbarjaari je ɓii Aadamaajo numata haa laakira ɗo, ko o goonɗini ɗo, o tabitini haa ɓernde maako ɗo, yejjitinan mo torra kuugal rewugo Allahu azza wa jalla. Ngam ɗume, kanko ɗo walaa ko o mari haaje sey laakira. Neema aljanna ɗo yejjitinan mo torra je o wontiri jonta ɗo. Jeyaaɓe Allah, kala dewɗe Allah umri men pat, ɗum torra ɗon haa maaje ɗo, jeyaaɗo. Juulugo tum, suuma, itta zakka, hijja, waɗa hayruuji, amma tawa muumini'en ɗo waawi ɗum pat, ɗo waɗa ɗum. Ɓe ɗo waɗa bo be seyo, be nuɗɗingo, ɓe ɗo mari haaje bo waɗugo jango bo, be faɓɓi jango haa ɓe maaya. Deerɗaaɓe, laaru goɗɗo feere, o umma haa leeso maako njamndi 3, njamndi 4. O umma o naafa, o umma o dilla juulurde subaha, o acca be gite maako ɗoyɗi belɗi ɗo. Torra ɗon ton. Amma o anndi ni torra ɗo, won huunde feere ɓaawo ɗon, hayru ɗon ton, belɗum ɗon ton. Kanjum waɗi o yi'ataa bone may ko peetel. Deerɗaaɓe, banni may laaru kuuɗe ɗe pat. Nyalawmaare darngal ɗo kanjum woni yela kala juulɗo pat. Kanjum neema je yejjitinta ɓii Aadamaajo torra je o wontiri haa duniya ɗo. Ɓii Aadamaajo juulɗo, kala neema faatori mo pat, o yi'ataa ko faatori mo, ngam ɗume o anndi belɗum haa laakira woni. Kanjum waɗi ɓii Aadamaajo juulɗo ko ndey ɗo tiiɗi rewa Allahu azza wa jal. Amma tawa ɓe walaa iman, ɓe anndaa Allahu azza wa jal, ɓe numataa nyalawmaare laakira sam. Ɓe walaa haaje numugo haala laakira sam. Ɓe faalataa bo haala laakira sam. Allah wi: "Inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila." Allah wi ɓeeɗo ɗo, ɓe ɗo yiɗi ngeendam duniya tan ɓe mari haaje, ɓe walaa haaje laakira. Ɓe yejjita nyalawmaare saɗnde ɗon tiiti ɓe. Allah reen en. Ɗiɗaɓol may, haa belɗum nuɗɗingo darngal, wangugo batte inɗe Allah be sifaaji maako. Allahu azza, Rahimun, Ghafurun, Shadidul iqabi, Jabbar. Nyalawma darngal ɗo, Allah wi'a: "Ayna, ana al-Jabbar, min on cemmbiɗɗo, walaa mo foti jaala mi. Toy laamɓe duniya pat, ƴaggitiiɓe may toy ɓe? Ayna al-jabbarun, ayna al-mutakabbir? Toy mawnitiiɓe go pat, toy ɓe?" Fala yujibu ahad, walaa mo jaabata Allahu azza wa jal. Allah wanginan ni kam haa asamanji ɗo walaa jeytoɗo ɓe koo, sinaa Allahu azza wa jal. Kanko tan mawɗo, kanko tan mawnitiiɗo. E non non bo haa nyannde darngal ɗo, innde Allah wangan, Ar-Rahimu, Sittir. Yaake Allahu nastinta muumini'en aljanna be enɗam maako, o sudda muumini'en aybeeji maɓɓe, ɓe ɗon hula zunubaaji may taata halka ɓe, Allah may wara hokka ɓe aljanna. Derɗaaɓe, wangan sifa Allah nyannde darngal ɗo, Shadidul iqab. Allah may sata yangadaajo. To o hoosi hufraniiɓe Jawmiraawo e mushriki'en e yedduɓe Allah, o nastini ɓe yiite, ɓe wulan haa ton ɗo, Allah may Shadidul iqab nyannde may. Derɗaaɓe, mawnitiiɓe, ƴaggitiiɓe haa duniya, nyannde darngal may Allah ummitina ɓe, ɓe waɗa bana nyu'on ni, yimɓe pat ɗo dampa ɓe haa laakira bako Allah hiita tagle. Banni Allah yangitirta ɓe, ngam haa Allah holla ɓe baawɗe mum. Derɗaaɓe, nuɗɗingo darngal ɗo, ɗum waato ɗum nyawndugo ko woni haa ɓerɗe muumini'en be toonyaaɓe. Goɗɗo mbaraaɗo o wara nyannde darngal, o ɗon fooɗa mo mbari mo, o wi'a: "Ya Rabbi, unzur hadha fima qatalani." Allah am, ƴam mo oo ɗo ko waɗi o mbari yam. Ya'ti alladhina qad udhdhibu fi dunya min al-mu'minin fayantaqimu Allahu lahum. Yimɓe on ɓe yangitaama haa duniya, ɓe walaa baawɗe hoosugo ɗume, toonyannde je ɓe toonyi ɓe, ɓe fotaayi ɓe hoosa hakkeeji maɓɓe. Allah wara hiitana ɓe nyannde darngal. Ɗo pat ɗon nder bote laakira. Nyalawmaare darngal may ɗo, Allah on hiitoowo, adiliijo on hiitata. Allah wi: "Fala tuzlamu nafsun shay'a." Walaa nafsu pat Allah toonyata nder darngal no famɗiri pat. Ɗon nder bote nuɗɗingo darngal. Derɗaaɓe, hannde yimɓe jur ɗo ewna, yiɗi yimɓe wona dow laawol Allahu azza wa jal, wona bana no Allah acciri diina may, bana no annabiijo acciri ka, diina laaɓka ɗo. Ɓe yiɗi yimɓe tokka diina Allahu azza wa jalla, rewa Allah, amma ɓe yi'ataa fruit kuugal maɓɓe. A tawa yimɓe suklanooɓe haala da'wa, ɓe yiɗi ɓe elta yimɓe dow laawol annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, foti kamɓe ɗo, ko ɓe mari haaje ɓe yi'a fruit kuugal maɓɓe nafu, walla ɓe yi'ataa ɗum haa ɓe maaya. Ɓe ɗon no yiɗi laawol dartiingol, ngol laawol annabi sallallahu alaihi wasallam, wona yimɓe. Foti ɓe yi'ataa ɗum haa ɓe maaya. Foti, derɗaaɓe, ɓe ɗo mari haaje ɓe yi'a yimɓe pat nasti haa diina Allahu azza wa jalla, ɗo rewa Allah bana no haani, ɓe yi'ataa ɗum haa ɓe maaya. Walakin, be sababu iimanaaku maɓɓe, be anndugo maɓɓe won mbarjaari Allah sigani ɓe, ɓe anndi annabi feere wara nder darngal ɗo, walaa goɗɗo jaɓani ɓe ko ɗumeejum. Goɗɗo feere wara yimɓe ɗiɗo tan jaɓani ɗum. Kanjum may ɗo waɗata ɓe, ɓe tiiɗa haa laawol Allahu azza wa jal. Ngam ɓe anndi mbarjaari tiiɗndi ɗo reena ɓe haa Allahu azza wa jal. Ɓe anndi kuuɗe maɓɓe yahataa meere. Ɓe anndi Allahu azza wa jal sammi koye mbarjaari tiiɗndi. Kanjum may a tawata, deerɗiraaɓe, a tawata muuminiijo ɗo o yawnataa kuugal saalihowal no ngal foti pat, ko no ngal famɗiri pat. O ɗo anndi goɗɗo feere tawi leggal on, o wi foti nawna juulɓe Allah, o wari o itti ngal haa laawol ngal, taata ngal torra juulɓe Allah. Goɗɗo feere tawi faturu, tawi goyru, non non ɗomka saliru ndu, o yarni ndu ndiyam, Allah nastini mo aljanna be maajum. Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ittaqillah walaw bi shiqqi tamra." Huluru Allah ko be reeta dibinoore. Deerɗiraaɓe, ɗo nder faa'idaaji nyannde darngal, annal hisaba fardi. Allah hiitan koo moy feere mum. Wa laysa jamai, na Allah moy moofta yimɓe wuro pat hiita ɓe hiitannde goɗɗo gooto, koo moy be kuugal mum. Allah wi: "Kullu nafsin bima kasabat rahina." Kala nafsu pat ɗon filitiraama deydey ko faggiti haa duniya tan. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Kala ɓii Aadamaajo pat kuugal maako tan o tawata. Allah wi: "Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda." Kala maɓɓe pat waran Allah gooto gooto, waade nannga oɗo mbara, nannga oɗo mbara, banni banni koo moye tawata kuugal mum. En ɗon toro Allahu azza wa jalla marɗo baawɗe, o waɗa en nder yimɓe on faamooɓe ko woni laahira, tiiɗa huuwana laahira kuuɗe booɗɗe laaɓɗe, be boo ikhlas ngam Allahu azza wa jalla. E non boo Allahu azza wa jalla waɗa en nder yimɓe on hulooɓe Allahu azza wa jalla haa ɓannguɗum mum be suuɗiiɗum mum. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله معز من أطاع واتقى، ومذل من خالف أمره وعصى، فتح باب الخيرات لمن أراد رضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا رب سواه ولا إله، وأشهد أن نبينا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. En yetti Allahu azza wa jalla, kanko on teddinoowo koo moye ɗowtani mo, huli mo, o hokka ɗum aljanna. E non boo Allah may toska koo moye luuti umroore maako, yeddi mo, Allah may nasta ɗum jahannam. Allah maɓɓiti dammuɗe hayru haa mo yiɗi yerduye Allahu azza wa jal. En ɗon seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jal. Allah may gooto, walaa kawtiɗa haa dewal maako. En ɗon seedi annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah salla dow annabiijo Muhammad e dow aalu maako, e sahaabu'en maako, e ɓe tokkiiɓe laawol annabiijo be mbooɗe haa nyannde darngal. Jeyaaɓe Allah, jeego nder bote hayruuji ko watta ɓii Aadamaajo to nuɗɗini darngal, irja'ul haqqi ila nisabihi. Allahu azza wa jalla lornan hakke pat, hokkita koo moye hakkeeji mum. Allah wi: "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu." Allah wi: "Yaa jeyaaɓe am, min ɗo mi harmi toonyannde dow nafsu am, mi toonyataa koo moyjo. Mi waɗi boo toonyannde ɗo ɗum haram hakkunde mon, taata toonyootire." Allah wi nyannde darngal ɗo: "Fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habbatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin." Allah wi nafsu pat toonyataake huunde no famɗiri pat, Allah toonyataa koo moyjo nyannde darngal. Koo ɗum laati ɗum wabbere on ɓurnde famɗugo, Allah wi mi waddanan nde ɓii Aadamaajo, to toonyaama ɗo, min hokkitan mo nde. Allah wi walaa mo hortitana ɓe yotti amin laahira ɗo. Deerɗaaɓe, Allah wi: "Faman ya'mal misqala zarratin khayran yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara." Koo moye huuwi huunde no famɗiri pat, to ɗum hayru maa, o tawan ɗum haa laahira. E to goɗɗo waɗi huunde no sharru no famɗiri pat boo, o tawan ɗum haa laahira. Deerɗaaɓe, jeeɗiɗaɓol haa bote nuɗɗingo nyalawmaare darngal, annal muslima ya'malu bi jiddin wa ikhlas. Juulɗo mu'miniijo ɗo, o huuwana laahira maako be tiiɗal, be laɓɓinango Allahu azza wa jalla dewal, be anndugo boo no Allah may rewirte, o rewira Allah bana Allah may yiɗi o Allah may rewre. Ngam ɗume o watta banni ɗo? Ngam o yiɗi o heɓa neema je timmataa sam sam, o hisa boo masiibo je timmataa. Wa huwa aljanna. O yiɗi Allah may hokka mo aljanna, belɗum may timmataa. E non boo Allah may hisna mo janngare je masiibo je timmataa, kanjum wi'ete jahannam, wal iyazu billah. Ngam ragare mataf, bana Allah yecci en ragare yimɓe pat haa duniya ɗo: "Innal abrara la fi na'im, wa innal fujjara la fi jahim." Allah wi ɗowtaniiɓe Allah laaɓɓe ɗo, ɓe ɗon nder aljannaaji, ɓe ɗon nder neemaaji. Allah waɗ en nder maɓɓe. Allah wi yeddiɓe Allah, mushriki'en, heeferɓe, kamɓe ɗon nder jahannam. Allah wi: "Wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir." Allah wi annabiijo, banni min wahyi Qur'aanuure ɗo haa maa. Qur'aanuure be wolde arabinkeere, be wolde arab Qur'aanuure jippi. Ngam ɗume mi jippini Qur'aanu dow maa? Litunzira ummal qura wa man hawlaha. Ngam a waggina yimɓe Makka be ko taari be yimɓe pat. Wato Allah wi annabiijo ɗo wara o hulna yimɓe, o yecca ɓe to on yeddi Allah ɗo, ndaa haa Allah yaarata on. To on ɗowtani Allah, ndaa ko Allah waɗata on. To Allah may umri on huunde on waɗataa, ndaa ko Allah may watta on. Wa tunzira yawmal jam'i. A hulna ɓe boo nyalawmaare Allah mooftata tagle pat. La rayba fihi. Seko walaa haa nyalawmaare ɗo. Allah wi nyalawmaare ɗon, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Yimɓe ɗon geɓe ɗiɗi alaahira ɗo. Yeɓre woore ɗon nder aljanna, Allah waɗ en nder maɓɓe. Kamɓe wi'ete mu'minin, hulooɓe Allah, marooɓe ikhlas. E yeɓre feere boo yeddi Allahu azza wa jalla, hufrani Allah, ɓe ɗon nder jahannam. Deerɗaaɓe, is'al nafsaka min ayyil fariqayni takun. Ƴamu nafsu maa, nder geɓe ɗiɗi ɗo, nder yeɓre ndeye a woni. Ɗo on woni su'al. Allah wi: "Faman zuhziha anin nar wa udkhilal janna faqad faz." Moy on tini alaahira ɗo? Moy on goɗɗo bana maako walaa? Faman zuhziha anin nar. Mo hisnaama nastugo jahannam, Allah hisni mo nastugo jahannam, Allah nastini mo aljanna, o ɗo tan nani belɗum. Deerɗaaɓe, ko en wolwata banni ɗo, nuɗɗinugo darngal ɗo, juulɓe ɗon mari muskila haa maajum. Ko waɗi boo? Ngam haala, to a waddi a wolwan haala aljanna, haala laahira, himɓe yiɗaa ɗum. Ko waɗi boo? Ngam en wi'i, ngam ɓii Aadamaajo nafsu maako ɗon anndi kuuɗe maako. Amma mu'miniijo, والله العظيم, mu'minin nana belɗum, walaa ɓe acci ɓe nanngo belɗum. Ko non, ngam o anndi kanko ɗo, to o maayi ndaa haa o yahata Allah, haa yahata mu'minin, haa to o ɗon mari tammunde tiiɗnde. Kanjum waɗi o rewata Allahu azza wa jal, laahira hulnataa mo. Amma to goɗɗo hulataa Allahu azza wa jal, goɗɗo faamay diina Allahu azza wa jal, to a wolwini mo laahira ɗo, a suni mo. Hannde warti juulɓe a jooɗi pat, haala laahira wolwataake. Annabi صلى الله عليه وسلم boo wolwani men, umri men: أكثروا من ذكر هاذم اللذات. Siftoree masin, ɗuuɗɗinee siftorgo haala waade. Deerɗaaɓe, waade nanngi baaba ma mbari, nanngi daada ma mbari, nanngi moy moy ma mbari, moy moy ma maayi, an may ka a hisan na? To ɓe maayi ɗo, to ɓe yehi, caka ɗiɗi, imma ɓe ɗon nder aljanna malla ɓe ɗon nder yiite. Walaa saare tataɓre. An may boo nafsu shay. Deerɗaaɓe, en ƴama hoore men hannde no juulɓe Allah jogiri diina Allahu azza wa jal. To en laari no en jogiri diina Allahu azza wa jal, en laari ko nyallata men nder 24 heures ɗo, nder nyalawmaare bee jemmaare ɗo, a tawa ɓurna pat goɗɗo ngeendam maako haala Allah walaa ton. To o haɓdi, o juula wakkati maako jowi. Ɗo ka to o haɓdi boo maako. Deerɗaaɓe, en ɗuuɗɗina numgo numtugo laahira. En annda to en numti laahira ɗo, waɗan men kanjum en huwana laahira may. En siryana laahira may ngam daga waade juhay men. En ɗuuɗɗina ko salaatu annabiijo Muhammad صلى الله عليه وسلم. Bana Allah umri men waɗgo salaatu annabiijo Muhammad صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين في كل مكان. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الموحدين في كل مكان. اللهم انصر الذين سعوا لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصرهم، اللهم وفقهم، اللهم أعنهم، اللهم سددهم يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم واكشف عنهم الضر والبلاء يا رب العالمين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من كل خير سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك الجنة ما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ونسألك يا إلهنا أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والذلة، ونعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والنفاق والسمعة والرياء، ونعوذ بك اللهم من سيئ الأسقام ومن مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارزقنا عند حدوث الفتن تمسكا بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجعلنا ممن يخافك ويتقيك يا رب العالمين، ويتبع منهجك الذي أنزلته يا رب العالمين. اللهم وفقنا لمرضاتك وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحمنا عند الموت. اللهم ارحمنا عند الموت، وآنس وحشتنا في القبور، وآمن فزعنا يوم البعث والنشور والحساب والجزاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.